Ăn ꞌpi ꞌnọng ới, có ngam pú ꞌmá là hên chom ꞌhướn đéo. Cốc sum sáng ꞌpi ꞌnọng ới. Hên đa khay là pên pay bón đa ꞌcọ pay đảy ꞌcọ khửn pưn ta ꞌláng đa ꞌcọ chón hả ꞌva ꞌcọ ꞌnhăm ꞌhế đảy gắp ꞌnhắng suốt hiên ꞌmá ꞌnị ꞌmứng ꞌva thầy khong ꞌmá pam ꞌnị ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ới. Hên đa ké cai thầy ꞌpi ꞌnọng ới, hả té ꞌchạu đa hả, hú ꞌmá khắp ꞌpi ꞌnọng sớ ới, hú ꞌmá ꞌnị. Té đa bớm đai hua ꞌmứ ꞌcọ tao tin, hua tin ꞌnhăm ꞌmá đảy ꞌquá seng. Cơn đẻ ꞌmá ꞌnhắng chứ lai đảy ꞌquá. Báu bớm hua ꞌmứ đa hua tin ꞌnhăm sớ ꞌmá đảy ꞌquá. Hên cốn chan ꞌnị săn ꞌva đa. Pay ꞌháng dú ꞌkhướng, pay hên ꞌmự tăn ꞌnọ. Chào ꞌpi ꞌnọng ới. Mứt báu. Chào ꞌpi ꞌnọng ới, khay lo hả, ꞌmự dú, ꞌmự tăn say khắp sớ ꞌcọ ꞌmá chăm khá dản hả săn lo ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmí hẳn pên đảy ủng hộ hả é. Ăn ꞌnị đa đa. Lai ơi, ꞌcốn ꞌmặc đang sương ai ơi. Xin lo đa, lo ꞌnọng ới, kin ꞌchư ꞌháng pên ꞌnọng ới ꞌnọ. ꞌMen ꞌpéng ai té dú hút chăm bản. Đó đi ꞌnọng đa, lo ai ơi, ꞌmự ꞌnặn pên ꞌpéng cút cha. Ăn ꞌva ꞌnọng ai ꞌló ꞌcọ ꞌva dú hút chăm ꞌmướng ai ꞌló, ꞌmự ꞌnặn pên ꞌnọng ꞌpéng cút tan. Ai ꞌcọ pay táng bản, lo ꞌva tu tiên táng ꞌmáng sơn đa cơn đê hùn pắn ai ơ. Xin ꞌmự lo đa, lo ꞌnọng ới, ꞌcốn ꞌchư đang ꞌnọng ới. ꞌChư ꞌnặn té ai ꞌmứng té ta đé hẳn. Lo ꞌva ꞌcoi ta đắc phó đa ꞌnị ꞌnọng đa, ai ơi, ꞌcoi phó đa, lo ꞌva ꞌlé té ꞌmá ꞌmen dú chăm kém té đô. Ăn ꞌva ꞌchua khé điêu ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnhín hên ꞌnọng, ꞌnhín ꞌnọ đê ꞌnọng đa, ai ơi, ꞌcốn sương ai ơi. Xin ꞌmự lo đa, lo ꞌnọng ới, đang có tố căn ꞌnị ới ꞌnọ. Pên ꞌsứ té ꞌpéng cu ꞌnặn ꞌna đa, lo ai ơi, chăm ꞌva dú hút cung bản. Ai chắng báu hên đơ hên đê ꞌnọng ai ơi, dú chung ꞌmướng ꞌpi báu hên đé đu chẻng hên đê hả, ꞌva ꞌmen ꞌnọng dú căm phải ꞌnị ꞌná phát táng cai. Xin ai ꞌló sa lai ꞌpéng té hưng, pháo món cha tản hên ꞌnọ, hên khửn kéng hên đa seng ꞌnọng ai sắp thưng ꞌpéng té đô. Hên ꞌto ꞌlinh ꞌnọng ai ꞌló nẳng hiếng ké nẳng em seng nả, lán ăn đi ꞌcốn chăn ới ta đảy ai ơ. Xin ꞌmự lo đa, lo ꞌnọng ới, kin ꞌchư ꞌháng pên ꞌnị ới ꞌnọ. ꞌChư té đít phả đê ꞌnọng ai ơi, ꞌchư té ꞌlới. Hảư ꞌva ꞌchư ới, ꞌsứ té ꞌnọi phả đê đa, lo ai ơi, ăn ꞌva ꞌchư ꞌchư cáu đa, lo ꞌva seng ꞌnọng chăm kém ꞌquá bun păn ꞌpi ꞌnọng. Au ꞌluống ꞌvạy ꞌnị. Sia ꞌtọ ai seng ꞌmá báu khék 5 pi ai ꞌmá thưng ꞌpọ cơn đé hả lác dong tảu. Lo ꞌva dăm ꞌnọng ai bua bón hên ꞌpéng cơn đê sai sương ai ơ. Xin ꞌmự lo đa, ꞌnọng ới, ꞌcốn ꞌchư đang sương ꞌnị ới ꞌnọ. ꞌCọ ꞌmen ꞌnọng ai ꞌnọ ꞌmự té. Cháo ai đứa cà băng ngà. Cúng té bế khay bem. Ôi ꞌnọng à ꞌnọng ơi, dú cuông bem cuông, ꞌhóm bế khay ꞌmự, hên đá ꞌquá ꞌmí chảu ó ꞌmá khay dăng. Lo khay ꞌnị té ꞌpươn hên đé đo ꞌquá sôm cha ai ơ. Xin ꞌmự lo đa, ꞌnọng ơi, kin ꞌchư ꞌháng pên ꞌnị ới ꞌnọ. Ai té ꞌmá đảy hiếng ké ꞌnọng. Chứ ꞌmưa đô ꞌnị ꞌchí tốc ꞌnớ. Thoảng có ni ꞌnọng ải ơi đảy tán lả lỏ ꞌvạy bó ꞌmạy đỏ ꞌnhính đinh ꞌtáng cai. Hák ꞌva ꞌchu phaư té ải ꞌchí so păn ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ ꞌcốn sương ải ꞌnớ. Hák ꞌva đeo té cuông ꞌmướng ꞌpi ꞌchí so tản. ꞌChớ cơn ải ꞌhụ chắc ꞌpéng dú cuông bản, khai ꞌnị phủ dú chăm kém ꞌcọ đé ꞌcốn sương ải ơi. Ăn đi, ꞌvạy cái này pay đu nè. Pay cái này pay. Ôi. ꞌVạy hạt, ꞌvạy kém chọn người ꞌvạy á. Hák ꞌva ꞌnọng ải ơi, hák ꞌva ꞌchu té đít phaư đé hák ꞌchu té ꞌlới. Ăn ꞌva ꞌmía khơi phaư té hưng, chắng ꞌva pói ꞌmá ꞌchạ đưa ꞌhí ꞌnê, ꞌmự té ꞌchạu pay ương ương. Lỏ ꞌva tó ꞌván phủ ꞌpi té đaư té đi hủn păn ải ơ. Xin mưa là nó ơi, kịp đi kém đi đi bớt. Ôi, té ꞌme ꞌếm ꞌpéng ngó xinh. Ải ꞌmướng đó ꞌcọ ngắm ꞌva báu ꞌchư ꞌpéng ꞌcú dú ꞌmướng cuông bản. ꞌMen dú sát bản, đỏ khai ꞌnị ải ta phó dóm hên, ꞌhí ꞌnớ đé ꞌnọng nả ải ơi, ꞌchớ hên ꞌpéng hên cuông mảng. Lỏ ꞌva bớt tẳng ꞌhí ꞌnớ ꞌchu chăn ơi ꞌcốn sương ải ơ. Ải đó sài đảy ꞌmá ꞌhiếng ké ꞌnọng, lỏ ꞌva tú ẻm nẳng, đỏ nát tung cuông ꞌnớ đé ꞌnọng nả ải ơ. Hák ꞌva ꞌmự té ꞌchạu ꞌpéng pay phuông in. Lỏ ꞌva tốc ꞌchu, lỏ ꞌva bản ứn ꞌmướng cai đa đé hủn păn ải ơ. Xin mưa là nó á, xin ꞌchư ꞌhiếng pay ꞌnhới ꞌnớ. Ôi, sài ꞌpéng ꞌcú pên ꞌchu té đít ải cơn đé ꞌnhính à ꞌnhính ơi. Khả năng pên ꞌchu té ꞌlới. Ăn ꞌva pên ꞌchu ải ꞌsứ té ꞌnọi cơn đé đả. Lỏ ải ơ ꞌchu té đảy kin ỏi. Ải ꞌva té đỏ ꞌvạy bun păn ꞌpi ꞌnọng. ꞌChu té ꞌnọi tó sáng huôm ꞌnén cơn đé ꞌnhính à ꞌnhính ơi. ꞌChu khen khảu ꞌchương ꞌchứa căn in. Xin té ải ꞌchớ đảy ꞌchương lả ꞌlính ꞌnọng pay phuông lỏ ꞌmướng ꞌnớ đé chom cha ải ơ. Xin mưa là nó á, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhụ sương ꞌnhới ꞌnớ. Ôi, ải té ꞌchí au ꞌpéng ꞌcú pay phuông bản, đỏ ꞌva quay video lom ải đó ꞌchu ơi bun păn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌva ải ꞌva ꞌchí au ꞌpéng ꞌcú pay ứn ꞌmướng lỏ quay video lom bản ꞌhí đó ꞌchí au pay tán in. Lom bản quay video lai ꞌvạy ꞌnớ đé ꞌcốn sương ải ơ. Xin mưa là nó ơi, đang cứ ꞌhiếng pay ꞌnhới ꞌnớ. Ôi. Ải té ꞌchớ cơn hên ꞌnặm té ꞌcọ báu hên ꞌlớng cơn đé ꞌnhính ơi, ải té báu hên ꞌlớng sương ꞌnặm kéng pa cơn đé hák ꞌchu ơi bun păn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌva ải ꞌva báu hên ꞌlớng sương ꞌná kéng cau cơn đé hák ꞌnọng ải pên nảu ꞌminh ꞌchu. Lỏ ꞌva ꞌcốn ꞌchí hák ꞌhướn ꞌtáng đaư đé hủn păn ải ơ. Xin mưa là nó ơi, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhụ sương ꞌnhới ꞌnớ. Ôi, ꞌnọng ải ꞌcú đó ꞌcọ ꞌva hák ꞌhướn pay ꞌtáng đaư. ꞌSịa tó ải ꞌva hên ꞌlớng thong ꞌpo cơn đé đả. Lỏ ải ơi, ꞌnọng ải ꞌcú hák ꞌhướn dú cuông bản, đỏ khai ꞌnị hák đắc bắt sửa ải á bun păn ꞌpi ꞌnọng. Sia to ai ꞌló hưng báu ꞌnán ꞌló póng thỏng bưng đé cuông mảng cơn đé hák ꞌchu hák đa. Lo ꞌva đinh kí cơn sương ai ơi. Xin mưa là ơi, ꞌcốn ꞌchịu cũng như nó. ꞌNọng à, ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌnị ꞌmí ꞌếm ꞌpéng ók sing, ꞌcọ ꞌmen dú ꞌmướng Chăm Bản. Lỏ ꞌquá ꞌnọng đa, lo ai ơi, ꞌếm kéng ai, lo ꞌva ꞌnái ꞌchưa ꞌmen dú cuông ꞌmướng ꞌquá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Sia to ꞌnọng ai hả ꞌhướn pay ꞌtáng cay ai bua, ꞌmá bưng đé hên nả. ꞌMẹ ꞌnị ai đảy ꞌmá tó tản, lo ꞌva đinh ꞌnọng, lo ꞌva dưn dú cang ꞌná ꞌi lo bun ꞌpắn ai ơ. ꞌSị ꞌmưa lả, lo ꞌnọng à, kin ꞌhiếng song ꞌnhá. Ai ꞌtẹ ꞌquám ꞌchạ tản, lom đinh ꞌpéng ꞌtẹ ꞌcọ ép pay. Sứp ꞌló ꞌnê ꞌnọng đa, ai ơ, ꞌpi chứ ꞌtinh sa hả, đinh ꞌnọng ꞌmứng ꞌtố sứp thỉm, ꞌtẹ ꞌnị ꞌchu ơi bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌquám lả ꞌchí sương ꞌchạ ꞌlinh ꞌpéng cu pay ꞌhế cón can pên tôn. Lo ꞌva bók son pay cón uôn ꞌtáng ai ꞌchu ꞌchạ ꞌnới ta đảy ai ơ. ꞌSị ꞌmưa lả, lo ꞌnọng à, kin ꞌhiếng song ꞌnhá. Máu đỏ chén. Khắp sân đi. Pên ai. Máu ai bươn. Ai pay. Máu em đi nước pha chả những cái ai bươn. ꞋMá dú ꞌhiếng ké dản ꞌchí khắp sân đi. Thảy đi. Lo ꞌmá. Ăn ꞌnị lo lả, ꞌnhá ꞌchớ điêu, ꞌnhá. Khắp ꞌhịt ꞌchu ai ác khay, ai bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌQuá ꞌchớ ꞌnọng ꞌchí tó đe ꞌnọng song. Chú ơi, mẹ đã nói đủ. ꞌMí hák ꞌnọng ón song, ꞌmí sia cón ꞌnớ ꞌchu, ꞌló ꞌnhính ꞌnớ, ta đảy ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọng. Khắp ꞌhịt ꞌchu ai ơi cốn săng, ai ơi ꞌnọng. ꞌQuá ꞌchớ ꞌnọng ꞌchí tó đón so phép ꞌnọng, ꞌló ꞌmí ꞌpéng ꞌnón săng. Sư hák cón ꞌnớ so phép nảu, ꞌminh ꞌchu kin dú kém Chăm, cón ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌnớ. Báu đưa chắng khéng tản ꞌtố ꞌchịu ỉn ꞌhí ꞌnọ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌQuá ꞌchớ ꞌtố đón so phép ai. Nú ăn chứ nảy ꞌmí mẹ đã ná, nú ꞌcọ ꞌmá ai ꞌló ꞌnớ ꞌmá ꞌcọ. Cón ꞌnớ ꞌchu Chăm ꞌnớ, ta đảy ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọng. So phép ꞌnạ, ꞌpi khăn khắm ꞌmí ꞌquá ꞌhiếng cón ꞌnớ kiẻo, ꞌchu hák ta đảy ꞌnhính ꞌnớ. Ta ꞌva ai seng ꞌquá ꞌhế video, ꞌchu ꞌtáng tón nả, ꞌnhá bón ꞌnị ꞌnọng ơi ꞌnọng. So phép ai seng pư, ꞌló cón đi ꞌnọi, ꞌtiếng cón ꞌnớ ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọng. ꞌNọng ꞌmứng đe ꞌló ꞌchí so phép ꞌnạ, bua khăn kin dú ꞌhiếng pheng, cón ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌnớ. Khắp ꞌhịt ꞌchu ai hả ai đảy dọn ꞌquám siêng ꞌhí ꞌnị bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. ꞌQuá ꞌchớ ꞌnọng ꞌmứng ꞌmá dú pheng ai ꞌló ꞌnọng pheng ꞌmá dản, khăn đảy hák ꞌchu ꞌnhá ꞌchớ điêu ꞌnhá ꞌnọng. Khắp ꞌnạ. Khắp ꞌnạ. ꞌChớ ꞌnọng ꞌmá dú ꞌhiếng pheng lả, báu ꞌmí ꞌnọng lả, hák đốt sân đông, ꞌquám điêu ꞌló kiẻo, ꞌchu ai kin dú ꞌhiếng pheng. Bếp ngăn cái cân. Bếp ngăn cái cân. Báu ꞌva ꞌnị đa. Ai ơi, ꞌchưa chính lăng số pi nó. Ôi ôi. Được là ai rồi? Nong ꞌmứng được peng ai đó, nó peng rồi ta mép rong hù. Xí nó chu cha nà ta lại nhớ nó. Nong ꞌmứng ꞌmá dú ꞌlẹng peng nà, bó ꞌme ta mép rong băn, xí nó ꞌme kiẻo, chu hái kin dú cuông ꞌmướng ꞌnhính ơ. Xin té đó là ai ơi, bun păn pi nó. Ôi ôi, nong ꞌmứng chăm đảy dú cuông băn à. ꞌMứng đó ai bua ơi, hả ba nong là, hả ba đảy tán ꞌquám sương ꞌmứng hên đé nó. Nong peng nó, đảy dú kém chăm ai đó nà, hả ba nong peng ba đảy tán ꞌquám phủ, hên đé chu hẹc là. Hả bó ꞌme ꞌcốn ꞌkí đớng sương ꞌnhính ơ. Sia tó peng cu hả ꞌhướn pay táng cai. Ai bua ꞌchương brưng pay ꞌpo đó ꞌquá bun păn pi nó. Ôi ôi, pên té nó ꞌmứng cô lẻ, thọ pi hả ba lăm đó ꞌquá nà chu hẹc là, thọ bó ꞌme kin dú kém chăm ꞌnhính ơ. Xin té đó là ai ơi, bun păn pi nó. Ôi ôi, pên té nong phủ, tắm đó pi hả bó đé đó ꞌquá nà chu hẹc là. Hả bó ꞌme lăng kén nét hơng ꞌnhính ơ. Ai té cứ ta đé sẽ seng. Hả ba peng cu pay vắng ꞌhướn báu ꞌpo đó đi đà ai ꞌquá. Ôi ôi, ba kin dú cuông băn, căn ꞌcọ pi hẹc là, chắng ꞌcoi đớt ta đé đu ai bua ơi, ꞌmứng nà nó. Nà kin dú cuông ꞌmướng căn đéo lo pi ơi, hê pi ai ꞌcoi đớt ta kiẻo, ai đu kiẻo, chu hả lăng chu ꞌhiếng theng. Ai té ꞌpo chu báu ꞌpo đớng cai nó, ꞌnhính ơi, bun păn pi nó. Ôi, pi ai ꞌmứng đó hả pay đé chu táng cai băn à, thắc ꞌcọ hê lắc ꞌquá ai ꞌquá nó. Hê ꞌmứng đó hả pay tăn à, chu băn à, thắc ꞌquá ꞌchí pên sương, xin lắc ꞌquá nà kiẻo à, kin ơi đóng mắc iêu sương ꞌnhính ơ. Ba nê chu đà, lỏ ꞌcốn sương ai ơi nó. Ôi ôi, ai ꞌchí ba chu dú táng băn, đó ꞌmắn chăn ꞌnắm ta, xin ê chu chăn ơi, lăng ꞌtố ꞌnhính ơi nó. Chu dú táng cai, táng ꞌmướng đó ꞌmắn chăn đi nà, xin ê bác pé đà, đinh ꞌnọng kin dú kém chăm, ꞌquá nà kiẻo, chu ơi ai háng lăng, ꞌtố ꞌnhính ơ. Ai báu ꞌchí dễ đà, lỏ ba sương xin báu đảy póng, peng nó bun păn pi nó. Ôi ôi, hên tó ai, ꞌmứng đó ꞌmá sa là sa đảy chảu, pay táng xin hô, thời ꞌquá ai ꞌquá nó. Mết sa chu pay băn à, táng năn băn à, đắc ꞌmướng cai thời ꞌquá nà kiẻo à, chu hả lăng ꞌtố ꞌnhính ơ. ꞌMưa cón ai ꞌcọ đảy bang peng, ꞌmưa sáo chu cáu đà, lỏ cái ꞌnị pên cu ai seng, té đó ꞌnhính ơi, bun păn pi nó. Ôi, ꞌpi ải, sao đảy ꞌchu ꞌtáng cai, ꞌpi ải, ꞌmứng ꞌnọ hák ꞌlứm sia ꞌlịnh ꞌnọng, ꞌsịn ꞌnớ ꞌquá ꞌchu ꞌnhính ꞌquá, ta đảy ꞌnhính ới ꞌnọng. ꞌMứng ꞌnọ ꞌmá sao đảy ꞌchu ꞌtáng bản, hák ꞌlứm sia lả, ꞌcốn ải kin dú kém chăm, ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị lả, ꞌnhính hák ta đảy ꞌnhính ới. ꞌDa năm ꞌtẹ ải cứ téo dăm ꞌlớng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng nả, ải ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, dản ꞌtọ ꞌnọ ꞌpéng, ꞌmứng đom dú ꞌpéng, ải ꞌnọ dản ꞌtọ ꞌpi ải tứm chaư baư, sia lả ꞌnọ ꞌquá ꞌná ꞌchu ꞌnhính ná, ta đảy ꞌnhính ná ꞌnọng. Ăn ꞌtọ ꞌnọng ꞌmứng ꞌmá dú ꞌpiếng ꞌpéng lả, báu ꞌmạy dản ꞌpi lả, hák tứm lông ꞌquám ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị, bun ꞌpắn ꞌnhính ới. ꞌCọ ꞌva ꞌnị ꞌchu đa, lỏ ꞌcốn sương ải ới ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng ꞌnẹo ải ꞌtố pay lai, đé lỏ ải báu ꞌva ꞌnọng mết ꞌvái sia ꞌnị, đé lỏ kiẻo ꞌnọ ꞌchu ải kin ꞌchu ꞌhiếng pheng. ꞌTố tứm đa, ꞌtố té ꞌnị ꞌchu ới bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng ꞌmí ꞌtố ꞌnị, tam ꞌnhắng ké ꞌnhé bản, ꞌcốn ải ới, ꞌmí săng pay, ꞌpi ải ꞌtố tứm ꞌnớ ꞌchu ꞌnhính ná ꞌnọng. ꞌNị hák lả, báu ꞌmạy ꞌcoi sứp pay ꞌtén ꞌsịn ꞌnị kiẻo, ꞌchu ới kin ꞌchu ꞌhiếng pheng ꞌnhính ới. Sương ꞌtẹ đo đa, ải ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Chắp ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ.